خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: سجود السهو سنة لنقص سنة مؤكدة من سنن الصلاة وهي ثمانية. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo no, yo Alla yurme en, yurmina mo. Ɓaawo o gaynii jantanaade en ɗoo bonnooji julde ɗin, o jokkintini ngal dambugal ɗoo, sujuudu sahwi, sujuudu yejjitugol, min baabi idaafati ash-shay'i ila sababihi, ay sujuudun li ajli as-sahwi, sujuudu, ɓe inni sujuudu gejji, sujuudu yejjitugol. Mi jannguno ko neeɓi gejji, sujuudu gejji. Honno woni gejji? Ani ko yejjitugol. Ko neeɓi si mi anndoyi ko honno woni ko faandaa e gejji. Kaari no ɗuuɗi gejji. Yejjitugol, sujuudu waɗiraaɗo sabu yejjitugol. Oo ɗoo sujuudu sahwi, sujuudu yejjitugol, ko neemaaji Alla moolanaaɗi ɗi o neemini ɗi e mofte Nelaaɗo ɗoo, o waɗangol ɓe oo sujuudu ɗoo. Si ko walkiree julde nden, ko moƴƴintiniree julde nden, ko matériel réparation ka julde. Nde wonnoo neɗɗo on, ko wakkili woo, ko wakkili, ko concentré e nder julde makko nden woo, aray seytaane son wonsingol mo ka julde haa haqqille makko ɗen hucca e julde nden. O waɗa ton ko o haanaano waɗde, maa o acca ko o haanunoo waɗde. Ɗun ko on tigi joji woo. Si tawiino ɗun, si tawii bonii, moƴƴitataa, ko haykugol. Kala bonukun e julde nden, ko a hayku nden ɗon fuɗɗitaa kadi e baa, haray no sonjaa no woodi. Tentini oo zamanu men ɗoo ka tawata ɓerɗe yimɓe fof haray no wembi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, nde wonnoo ko e men o jeyaa, piiji tagudiiji ɗin ko heɓi en woo heɓay mo, o yejjitii kanko kadi e nder julde makko nden laawi buy. O yejjita, o ɗuyta, maa o ɓeyda. O waɗa ko o haanaano waɗde ka julde, maa o acca ko o haanno waɗde. No jeyaa e ɗin ko Nelaaɗo yejjutunoo kon, sallallahu alayhi wa sallam. O yejjiti, o salmini ka darɗe ɗiɗi. Tawi julde nde ko juuletee ko darɗe nayi. E riwaaya ɓurɗo lollude on ko wonde ko alansara ɓe wonnoo juulde, hadiis Zul Yadayn. O juuli ɗiɗi tun, o tayyi ɗon, o salmini. O salmini tun, o yilti, o fewti jamaa on. No andiraa ko almaami watta kon. O soɓɓindi e peccal leggal no aalinoo ɗon, o wonfini. Tawi maande tikkere no e yeeso makko seeɗa, no anndoo ka yeeso o weltaaki moƴƴi. Goɗɗo goo no hakkunde yimɓe ɓen, mo juuɗe mun juuti haa hiɓe inna mo Zul Yadayn, jon juuɗe ɗiɗi. No anndaa luttuɓe kadi ko juuɗe ɗiɗi mari, kono si an juuɗe maa ɗen no fayda no serti e juuɗe yimɓe ɓen, yimɓe wowliray non tun. Ɓay no oya njanɗa hooreejo. Oya mo ko'i. Oya mo giti, sifa wano non. O wi, "E, Nelaaɗo, a yejjitu ka julde nden ɗuytaama?" O inni, "Huunde mum waɗaali." Oya fanki. Nelaaɗo ndaari yimɓe, tawi no Abubakar e Umar no hakkunde jamaa on. Kono ɓe suusaali wolande Nelaaɗo hay huunde. Ɓaawo Nelaaɗo ndaari, gooto wowlaali hay fof, kono ndaari geese yimɓe ɓen, o tawi ɗee geese ko geese ŋalɗuɗe. O inni, "Asadaka Zul Yadayn?" Zul Yadayn ko wowli ko, ko goonga. Ɓe inni, "Haa, ko ɗiɗi ɗoo juuluɗaa." Tumaati o yilti, o fewti qibla, o habbiri, o yimmi, o timmitini julde nden, o tayyi, o salmini, o sujji ka o tooli ɗon sujuudaaji ɗiɗi, o salmini. Ɗon go'o. O yejjiti kadi o salmini ka darɗe tati. Tawi ko julde juuleteende darɗe nayi. Woni ɗiɗi. O yejjiti, o immi ka darɗe ɗiɗi. Ka tayyeteno ɗon, o yejjiti tayyagol fes, o immi o dari. O anndi toygol, e, de mi jottono mi tayyo, tawi o feewi e darnde. Sahaaba ɓen jooɗi habbi seeɗa, kono ɓe tawi o kontini, ɓe immi ɓe jokkiti mo. O yehi haa o gayni julde nden, o tayyi, lutti salmingol ngol. Ɓe sikki o salminay jooni. Kono o salminaali, o sujji non sujjudeeje ɗiɗi. O jotti, o salmini. O yejjiti, o ɓeydi darnde jooɓere. O immano e jooɓere fes. Ɗun ɗoo no moƴƴani en enen mofte ɗen. Ko o yejjitunoo ɗoo ko ɓay o yejjiti o moƴƴintin ni. En anndi hannde kadi mo yejjiti sifa ɗun ɗon, ko yo moƴƴintin ni no moƴƴintinirnoo non. Oo ɗoo sujuudu no lawɗinaa, no newnaa. Si tawii a ɓeydi julde nden, ko ɓeyduɗaa woni ko farilla, ɓeyduɗaa woni ko sunna, haray ko yaa sujju, ko ɗun walkirtee. Ka ɗuytugol, si ko farilla ɗuytuɗaa, ɗun ɗon sujuudu gaynataa. Ko bee addaa kon ko ɗuytuɗaa ɗon, non si sujjoyaa. En janngino farillaaji ɗin to. Si tawii a yeggitii janngugol Faatiha, ɗun ɗon sujuudu gaynataa. Ko bee janngaa Faatiha on si tawii laawaaki e nden darnde ɗon. Laawotoo ko si a waɗii ruku a ɓantike. Si tawii laawike, nden ɗon darnde ko e hay ko nde fop mayre. Bugoɗaa nde, adda darnde wonde goo. Waɗugol ruku, ɗun ɗon sujuudu gaynataa. Ɓantagol ka ruku heɓɓitortaa sujuudu. Si on tigi yeggiti tun, o yahi Allahu akbar tun, o yahoyi ka leydi. Donc, bee o yiltitoo, o daro haa o fewa, o waɗa ruku, o ɓanto, si nden ɗon darnde nde konte. Ko non sujjugol ngol e ɓantagol jotto hakkunde sujjudeeje ɗen ɗi janngunoɗen ɗin ɗon. Si ko ɗin non yejjituɗaa, naa wi'i ko jooni a mi sujjanay, mi fowto. A adday. Kono si a ɓeydi wano darnde, maa a fillitike Faatiha, maa a yeggiti a waɗi ruku'uuji ɗiɗi nder darnde wootere, maa a yeggiti a waɗi sujjudeeje tati nder darnde wootere, ɗun non fof haray sujjugol no heɓɓitoo. O yewtoya en ɗoo ko honɗum watta sabu haa goɗɗo sujja. Sabu on, kamɓe Maalikankooɓe ɓen ɓeyni ko piiji ɗiɗi. Ko imma ɗuytugol tun, maa ɗuytugol wondugol e ɓeydugol, maa ɓeydugol tun. Maana ka ɗuytu ɓeydu, kamɓe ko ɗon ɓe inni, ko ɗon, ɗun ɗon wonta sabu sujjugol. Kamɓe ɓe waɗi qaayida, ɓe inni si a yeggiti a ɗuytii julde nden, ɗon ko si a sujjoyi sujuudu sahwi on haa gayra non si salminaa. Si a yeggiti a ɓeydii julde nden, ɗon ko tuma salminɗaa woo si sujjaa. Si a yeggiti a ɗuytii a ɓeydii e nder julde wootere, wano yeggitaa tayya arano on, yeggitaa kadi ɓeydoya darnde jooɓere. A ɗuytiriɗaa, a ɓeydiriɗaa. Ɗoo, ɓe wi'i telen ɗuytagol ngol ko ɗon ɓuri hulɓinorde. Ko Pullo Fuuta wi'ata kon sinda ko lutti edi ko lelli. Ɗon ɓe fooliniri ka ɗuytugol, ɓe inni ko yo a sujjan non kadi ɗuytugol ngol. Yo no anndi a duwa sujjande ɗum ɗuytugol, a duwa sujjande ɗum ɓeydugol. Ɓay a ɗuyti, a ɓeydi. Jooni non a waɗay walke ɗiɗi. Walkaa ko ɗuytaa kon, a yeggitii tayya on, jooni sujjanaa on ɗon ado salminaango. A ɓeydoyi darnde ma, a ɓeydoyi sujuudu e nder darnde goo. Ɗon kadi a walkiray ɗum ɗon kadi sujjanogol ɗum tuma salminɗaa, yani tayyoɗaa haa lutta salminaango, sujjaa ɗon ɗiɗi, on tumaati tayyoɗaa salminaa, sujjitaa kadi ɗiɗi. Yarli ko non? O'o. Ɓeyni sujjugol ado salminaango yoni ko walkuɗaa kon fii ɗuytugol ngol, ɗum ɗon gayni. Kamɓe ɓe yaari non. Sikkitagol ngol ɓe waɗaali ɗum ɗon kamɓe ko sabuuji e sabuuji sujjugol ngol. Kono jumhur kan no yaari wonde ko sabuuji tati. Ko ɗuytugol, maa ɓeydugol, maa sikkitagol. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Sa sikkitike julde maa nden ene ko ɗiɗi, tati heɓuɗaa kaa ko nayi. Ɓernde ronki daraade hay nokku. Nde yaha nde wi'a ko nayi. Aa, nde wootere nde yiltorde ko tati. Ɗo, ƴettu ko ɓuri fanɗude kon, ɗon woni pellet o. Waɗu ko tati. Juula haa salmina. La, ado a salminde kan, sujjaa ɗon sujjudeeje ɗiɗi. Laaɗo maaki mo yejjiti, o anndaali ko jeli o juuli, ko tati kaa ko nayi, yo maho e pellital ngal. O timmina ɗon julde makko nden. O sujja ado o salminde. Kono no waawi on tigi sikkitoo, kono hara ɓernde fay no ƴetti ko nayi. 80% ka ɓernde makko no hooli ko nayi. Kono no lekki ƴunno toon seeɗa, wonde ɓernde wippi tawi na, a, ɗo gasa ko tati. Ko ɗo yon tigi miijoto moƴƴi. Si yahi haa tawi ko nayi on, ko ɗum ɗon ɓuri, ɓernde ɓuri joɗɗo, ɗuma, tabutude e mum, yo maho ɗon wonde ko nayi. Ɗo o salmina haa o gayna non o sujja. Kamɓe jumhuren ɓe inni ɗum ɗo sikkitagol ngol ko sabuuji waɗayɗi haa neɗɗo sujja sujuudu yejjitugol. Kamna ko tawde o yejjitii ko jelu, ko ɗum wasi mo sikkito ene ko tati kaa ko nayi, tati kaa ko nayi. Ɗon kadi ko sabu. Idan ko ɗum ɗo woni o addi ngal dambugal ɗo, etagol faama ɗum ɗo no moƴƴi haa. O yewtoya en ko honto, fewndo honto sujjetee. Ko ado salmingol kaa ko yeeso salminaango. En yi'ii Maalikankooɓen kamɓe ko honno ɓe waɗi wi'iri. Amma mazhabuji luttuɗi ɗin, Imaamu Shaafi'i kanko o yaari ko lolli kon e konngol makko ngol, wonde sujuudu fop ko ado a salminde. Ko yaa moƴƴintin julde nden si yalta e mayre. Woni a ɓeydu, woni a ɗuytu, woni a jillindir ɗuytuɗaa ɓeyduɗaa, woni a sikkiti, kanko fop ko ado salminango. Abu Hanifa ƴetti contraire mum on. Kanko inni, a yaltay ka julde non si moƴƴintinna. Kanko o wi'i sujuudu fop ko ɓaawo a salmini. Tuma salminɗaa haa gaynaa non si sujja. Woni ko sabu ɗuytugol, woni ko sabu ɓeydugol, maa ko sabu majji kanjiri, maa ko sabu sikkitagol. Raɓɓe ɗon fop, fof Nelaaɗo waɗi. Imam Ahmad, kanko o wi'i, jooni, Nelaaɗo falji nooneeji wano jowi. Si a falji sifa ko Nelaaɗo faljunoo, no Nelaaɗo gerdunoo ɗon, no moƴƴintinni, ko non moƴƴintinnirta. Si a faljoyi non noone goo, hara Nelaaɗo kañum faljaano sifa ɗum ɗum few e nder julde makko nden fuu. No waawi. Ɗoo, Imam Ahmadu inni ko yaa sujju, non salmina. Ani madhab makko on no nani moƴƴi non. Wiigol kan, so a falji sifa ko Nelaaɗo faljunoo kon, ko yaa gerdunoo non. Ɗum ɗon haqqille no ƴetti ɗum few. Ta falju sifa ko Nelaaɗo faljunoo, luutondira e makko ka sujjugol. Amma non si a falji ko Nelaaɗo faljaano sifa muuɗum, ɗo hiɗa suɓina. Ko ɓuri sellude kon hiɗa suɓina, ɓay ɗon huunde tabita. Sunna wi'aali ko ado salminaango maa ko ɓaawo salminaango. Idan, si a faalaa sujjaa si salminaa, si a faalaa salminaa si sujjaa. Ɓuran ma o. O wi'i ɗoo, faslun, sujuudu sahwi sunnatun. O wi'i keerol yewtayngol wonde sujuudu fii yejjitugol ngol, ɗun ko sunna. Maanaa muuɗun, si a sujjaali, hara julde bonaali, no addiri ɗoo non. Ko ɗun faameten. Kono no ara, hara sujjugol fii yejjitugol ngol ko sunna, si tawii ko sunna accaa. Mo julde bonataa fii accaama. No waawi arde hara ko farilla. Si on tigi ɓeydoyi wano darnde, maa ɓeydi darɗe ɗiɗi, maa duubli sujuudeeje ɗen, waɗi sujuudeeje tati darnde wootere, ɗun ɗon haray sujjangol ɗun ɗon ko farilla. Si on tigi accii ɗun, sujjaali neeɓi, julde nden bonay. O wi'i kono li naqsi sunnatin muakkadatin, ko sabu, ko sujjante, ko sabu ɗuytugol sunna tentinaaɗo, sunna tentuɗo, min sunani salaati, immorde e sunnaaji julde nden, en jantinoke ɗi ɓaawo, kono fillitude ɗoo, o inni wahiya ɗin le samaniyatun ko ɗi jeetati, ɗin sunnaaji tentuɗi ko ɗi jeetati, ko mo acci goɗɗo e ɗin, o sujjanay ɗun sujuudu yejjitugol. Aranun ɗun e ɗin, qiraa'atu ma siwa ummil qur'aani, ko janngugol ka darnde aranere e ka ɗimmere, ko ɓeyditoyi kon e hoore Faatiha on. Ko on tigi ɓeydota ɗon kon jannde e hoore Faatiha on, woni ko simoore, woni ko aayeeje. Anndi o wi'aali ɗoo simoore. Ko fii honɗun? Ko fii on tigi no waawi janngoyde hara ko aayeeje naa simoore, hara ko seeɗa e aaya gooto maa aaya ɗiɗi. Ɗun ɗon wi'ataake simoore. Ko jannde ɓeyditinɗen e hoore Faatiha on ka darnde aranere ka ɗimmere, ɗun ɗon ko sunna tentuɗo. Goo, mo accii ɗun, o sujjanay ɗun sujuudu sahwi. Wal jahru wal israaru. No jeyaa e sunnaaji tentuɗi ɗin, feññingol jannde nden ka feññintee ton. Ɗun ko arane ɗen ɗiɗi, ka futuro e ka geeƴe e subaka on, e wano juma. Wal israar, e suuɗugol ka suuɗetee ton, suuɗugol jannde nden ka fanaa e ka alansaraa, e sakkitinde nden ka futuro, e sakkitinde nden ka geeƴe, ɗun ɗon kadi ko sunna tentuɗo. Si a feññinii ka suuɗetee non maa a suuɗii ka feññintee, haray a bonnii njuɓɓudi julde nden. Woy wa takbiiru, e habbiraango ngon, kala habbiraango, siwa takbiiratil ihraami, si wonaa habbiraango harmirgo ngon. Habbiraangooji ɗin fow, habbirgo yahugol ka ruku'u, habbirgo yahugol ka sujuudu, habbirgo jotto hakkunde sujuudeeje ɗen ɗiɗi, habbirgo yahitana sujuudu on, habbirgo immano darnde heernde ɗon nden. Ɗin ɗon takbiratu intiqal, kabbiraali eggugol. Ɗii ɗoo ɗi fow habbiraango ɓee ɗon ko sunna tentuɗo. Maanaa mun, si a accii habbiraango wooto, a turike tun, a wi'aali Allaahu akbar, sabu yejjitugol, haray ko yaa sujjanoy ɗun ado salminaango. Wa tahmiidi, e yettugol ngol, ko faandaa ɗon, woy ko "Sami Allahu liman hamidah." Ɗon ɗon kadi ko e sunnaaji ɗin jeyaa. No wi'aa ko ka ɓure, kono ka wongo sunna, ko ɗon ɓuri nanaade. No jeyaa e sunnaaji tentuɗi ɗin, "Wa tashahhudul awwalu", e tayya arano on. "Wal juluusu al awwalu lahu", e jonde aranere nden wonande tayya on. Ani tayya arano on, so o wi'ino "wal juluusu lahu", ko ɗon ɓurno feewude. Hato jina awwal, puisque na awwal e saani. Tayya on alaa jooɗalle ɗiɗi. Tayya arano on alaa jooɗalle ɗiɗi. Ko jooɗande wootere. Ko tayya ɗimmo on mari jooɗalle ɗiɗi. Jooɗalle ɗiɗi wonaa nde wano serti. Jooɗagol fii tayyagol ngol haa gayna, e jooɗagol si inna "Assalaamu aleykum." Amma tayya arano on ko jooɗande wootere. Ɗun non kadi ko sunna. Ani attashahhud on, tayya on, en wowlino wonde ko janngugol "Attahiyatu lillahi wa salawatu tayyibat," haa ka haari ɗon. Non attashahhud on. Janngugol ɗum hara no jooɗii. Ɗon non kadi ko sunna. O wi, "Wa tashahhudul akhiru," e tayya sakkitiiɗo on, on kadi ko sunna, indal jumhur, khilafa lil imami Ahmada. Imam Ahmad no wi kanko, tayya sakkitiiɗo on, on ko farilla. Jooɗanagol mo ko farilla. Ko non, si tawi en ƴetti ka mazhabu ɗo, haray tayya sakkitiiɗo on ko sunna, jooɗanagol mo kadi ko sunna. Wi, "Wala sujuda," sujudu alana, "li tarki sunnatin ghayri muakkadatin," sabu accugol sunna mo tentaa. Ɗun ɗon sujjantaake. O wi, o waɗi misal on, o wi, "Ka takbiratin wahidatin," wano habbiraango wooto, "ghayri takbiratil ihrami," hara na habbiraango harminirgo ngon. O haala makko kan ɗo ka piyondiri. O wiino, ko sujjante ko ɗuytugol sunna tentuɗo e sunnaaji julde. Accugol sunna gooto tentuɗo e sunnaaji julde. Li tarki sunnati muakkadati min sunani sala. O wi kabbiraali wa takbir, kabbiraali ɗin ɗi fow majji, sina habbiraango harminirgo ngon ko e sunna tentuɗo jeyaa. Muujibi haala makko kan ɗon, sa acci habbiraango wooto, haray acci sunna tentuɗo, haray a sujjay. O wi'oy ɗo, sa acci habbiraango wooto, na habbiraango harminirgo ngo, haray na sujjantaake. Anndaa ko konngol makko honngol e majji ƴettetee, kono ko lolli kon ko wonde kabbiraali ɗin, habbiraango wooto sujjantaake. Ɗun lolli e mazhabu o. Kono ko ɓuri sellude kon, kala ko on tigi yejjiti ka julde, o sujjanay. Laano maaki, "Li kulli sahwin sajadatan." Kala ko yejjitaa, sujjante sujudeeje ɗiɗi. Ko won tun tentugol sujjugol ngol, ko embere tentugol ko sujjantee kon, ko yejjitaa kon. Si ko habbiraango wooto, si a sujjanaali, bonnataa julde maa nden. Kono non si a sujjanii, ko ɗun ɓuri moƴƴude. O wi'i kadi no jeyaa e ko sujjantaake, "Wala li tarki fadilatin," wonaa kadi sabu accugol ɓural. En janngino ɓure julde ɗen, telen 30. Si a acci ɗon gootun e ɗen ɓure ɗon, ɗun ɗon tun sujjantaake. Si tawi non ko ɓure ɗiɗi, tati, nayi accuɗaa, ahaa, si ɗuuɗi, hay hottollo si ɗuuɗi haa tedday. Hay ɗen ɓure ɗon si ɗe woni ɗiɗi, tati, ɗun ɗon haray sujjante. O waɗi misal e ɓure ɗen, o wi'i, "Kal qunuuti fi subhi," wano waggol qunuutu ka subaka. Mo yejjiti waggol qunuutu ka subaka, o sujjantaa. O wi'i, "Fa in sajada lahuma," si o sujjanii ɗii ɗoo ɗiɗi, honɗi ɗiɗi? Sunna mo tenta, gooto, maa ɓural. O sujjanii goɗɗun e ɗun ɗoo, fii o yejjitii, o fantinii haa o inni, "Batalat salaatuhu," hara julde makko nden bonii. Fii honɗun hara julde nden bonii? O waɗi, o ɓeydi ɗin ɗon sujuudu ɗiɗi ɗon. Maanaa konti jooni nde darnde sakkitiinde waɗi nde sujuudeeje nayi. En wi'ino si on tigi ɓeydi e nder farilla, o waɗii mo double, Hein? Double makko, ɗun ɗon bonnay julde. Subaka, si o juulii mo darɗe nayi, haray bonii hay si o yejjutu. Futuro, si o juulii mo darɗe jeego, hara julde nden bonii hay si o yejjutu. Fanaa, alansaraa, geeƴe, si o juulii ɗun darɗe jeetati, hara julde bonii hay si o yejjutu. Ilan ko ɗoo ɓe ƴetti kamɓe wonde ɓural, ɓural julde, ɗun ɗon foora haa ka ɗun sujjanee. Si a sujjanii ɗun, ɗen sujudeeje ɗiɗi ɓeyduɗaa ɗon, no jogii poids ɓuri ko ɗuytaa kon. Maanaa a peesiriɗaa, a waɗiɗaa kilo 2, a waɗiɗaa feccere kilo. Fotataa. Kono ɗun ko o wi'i ɗoo kon naano. On bonnataa fes. Fii a sujjanii ɓural ngal, on bonnataa fes. Ittee siki si tawii ko sunna tentuɗo gooto sujjanɗaa. O wi'i no jeyaa e ko sujjantaake, wala li faridatin, wonaa kadi sabu accugol farilla. Mo accii farilla o sujjantaa. Ko fii on ɗun, ɗun ɗon kadi no ɓuri sujuudu on. Anndi ɗun ɗaa sujuudu on no ɓuri. Ɓural ngal, maa sunna gooto tentuɗo, sujuudu sahwi no jogii valeur ɓuri ɗun ɗon. Ko ɗum waɗi a addantaa ɗum sabu ɗum ɗon. Continue, ko alaa fiira fayda. Sujjantaake sujuudu sahwi. Ko farilla e farilla julde ɗi, ɗin ɗon no teddi. Sujuudu sahwi gaynataa, no rondataako ɗum ɗon. Jogii power, no jogii doole, pouvoir, ɓuri sujuudu on. Ɗon gasataa haray, ɗon outil on, pièce on, townataa, waawataa wattaade ɗon, walkataa. O addi misal mun farillaaji ɗin ka takbiratul ihram wa habbiraango harminirgo. Ni mo yejjiti, habbiraali habbiraango harminirgo. Naati tun ka julde, fuɗɗike Faatiha. Ara tun daroyna, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." O yejjita fes, o habbiraali. O juula, o heɓa darnde ɗi tun, o anndi, "Eh, est-ce que mi habbirno? Pellet mi habbiraali." O naawi, "A jooni mi konti mi waɗa ɗon sujuudu sahwi." La, ko yaa fuɗɗito e ba. Asan julde nden fiɓaaki. Déparaali, démarraali fes. Ngal dogi o si démarri. Habbiraango harminirgo on, e anndu en ko non démarrirta ngal, non démarrière on. Idan ɗum ɗon gaynata. O wi, "Aw li ziyadati qawlin ghayri mubtilin lis salati." Wala o wi no jeyaa e ko sujjante ɓeydugol konngol, kono hara ngol bonnataa julde nden. No waɗi konnguɗi ɗi haanaaka julde koy. Kono fii on tigi woodi soyni of. En woni of. Ko konngol. Kono ngol konngol ɗon ngol bonnataa julde. Wano jooni goɗɗo inna, ene ko an ƴetti huunde kaari no? Mm-mm. Mm-mm. Ɗon kadi ko konngol, ngol bonnataa julde, kono naa ko haani. Si tawi on tigi yejjiti tun, o wi goɗɗo, "Ene, ko an ƴetti huunde kaari?" "Mm, mm." An julde de. Honno watta ɗo? Yo sujjanoy. O wi, "Kal kalaamil qaliili, wano haala ka ɗuuɗaa foti sahwan hara on tigi yejjutu, ɗon o sujjanay." No jeyaa ko sujjante kon, aw fi'ilin ghayri mubtilin. Maa hara waɗi golle ka nder julde, kono ɗe bonnata julde nden. Jooni innen, mo juulude, walli telefon on yeeso makko. Telefon on non sona, no waali ka leydi. O ugginoo, o ƴetta telefon on, o ɗannina. Ɗee ɗoo golle wonaa golle julde nden. Kono ɓayde ɗuuɗaali, bonnataa julde nden. Kono on tigi sujjanay ɗum ɗoo. Kala golle ɗe on tigi waɗi, tawa ɗen ɗon bonnataa julde, ɗen ɗon himo haani ɗe sujjande. Parce que o ukkii ka nder julde ko jeyanooka ton. Ko laɓɓinta ɗum ɗon, itta few, ko sujuudu sahwi on. Sujuudu sahwi ko walkugol, walkirgol ko ɗuytinoo, maa lootugol heefa ko ɓeydinoo. Ko ɗum woni rôle sujuudu sahwi on. Ko ɗum o gollata. Ɗum ɗon ko si tawii hara ko golle ɗe jeyaaka e julde nden. Ammaa si ko golle jeyaaɗe e julde nden on tigi ɓeydi, ɗum ɗo kadi o sujjanay. O wi'i, "Ka ziyaadati raka'atin, wano ɓeydugol darnde wootere, fir rubaa'iyati, ka julde nayaɓiyankoore, julde juulteende darɗe nayi, fana alansaraa geeƴe." Sahwan on tigi hara yejjiti, so ɓeydi darnde, ɗum o sujjanay. No jeyaa e ko sujjantee kon, watta sabu haa on tigi sujja, wal insiraafil qariibi min as-salaati sahwan, e firlitagol ɓattiingol immorde e julde nden hara ko yejjitugol. Insiraaf ko yaltugol e julde nden. "Salaamu aleykum wa rahmatullah, salaamu aleykum wa rahmatullah." Yiltoo non, sanza position. Tun anndita, e, mi timminaali julde nden. On tigi yiltoo non, tokkita julde nden ɗon, gaynita. Konko on tigi firlitii ɗon, o yalti e julde nden, kono neeɓaali no ɓattii, so annditi, ɗum ɗon kadi ko o moƴƴintinirta ɗum ɗon, ko sujjugol sujuudu sahwi, wano wi'uɗen non Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, o salminii ka ɗiɗi, o salminii ka tati, tawi julde nden timmaali. O yewti kadi. O wi'i, ene, kono Zul Yadayni wowliri ni, ɓen hii. O yilti, o timmitini julde nden, o sujjoyi ɓaawo salminaango. O addi ɗo taqyidul insiraf on bil garib. O wi'i hara no ɓatti. Holli si tawi on tigi accitii julde nden, o yalti e julde nden, woni neeɓoyi, neeɓoyi, so annditi he, jaka no woodi ko lutti ka julde, ko gastaako e ɓaawo mum. Holli ɗum no bonay. On tigi yeggitino darnde. Ko nayi juuli tan, o juuli tati tun, o salmini. O immi, o hooti ka makko. O yahi haa hewtoyi ka suudu makko, o miijitoyi ni, hee, ene, nde julde nde mi juuli naane dey, pellet ko tati mi juuli. Ɗo woɗɗondiri, ɗo yo fuɗɗito. Lanni bonde. Kono farlen on tigi salmini ka juulirde. O ara yaltugol ka dambugal tun, o miijitoyna, maa goɗɗo anndintinna mo, tawa on no ndaade no, en, hee, mon frère. Ari ɗo taw, ko darɗe tati ko juulɗaa ɗo. Koy na, min tigi ko herlan sikkiti. Yo ilto ɗon, o jooɗoo haa o gayna taw. O habbira ka o jooɗii ɗon, o immo non, o adda darnde luttunde nden. O tawi o salmina, o sujja sujudeeje ɗiɗi. Ɗon juutaali, neeɓaali. Ɗo sujuudu no waawi heɓɓitaade. O wi'i, "Wa mahallu sujuudi sahwi mukhtalafun." Nokku ka sujjantee ɗon fii ngol yejjitugol ɗoo, no luutondira. En jantinoke ɓaawo. Ene, ko ado on tigi salminde o sujjata, ko ɗon woni place mun on. Kaa ko si on tigi salmini, ko ɗon woni place mun. O wi place makko on, nokku ka sujjantee ɗon, nokku ka sujjetee ɗon, fii sujuudu yejjitugol, no yeddondira. En yewti wonde Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe, ɓe inni si tawi on tigi ɗuytu, haray place sujuudu on ko ado salminaango. Si o ɓeydu tun, place on ko ɓaawo salminaango. So o ɗuyti o ɓeydi, fahin place on ko ado salminaango. En wi Abu Hanifa kanko place on fof ko ɓaawo on tigi salmini. Imaamu Shafi'i place on fof ko ado on tigi salminde. O wi, "Fa ziyaadatu faqat, ko ɓeydaa kon tun, hara aldaa ton ɗuytugol, yusjadu lahaa, sujjante nden on ɓeydaano ɗon, ba'da salaami, ɓaawo on tigi salmini. Wa naqsu faqat, awi naqsu wa ziyaada, ɗuytugol ngol tun, hara on tigi ɗuytu tun, maa o ɗuytu o ɓeydi e nder julde wootere, ɗin ɗon ɗiɗi, yasjudu lahumaa, o sujjanay ɗi kanji ɗiɗi qabla salaami, ado salminaango." Ko ɗo woni place mum, kamɓe, ka Maalikiyankooɓe. Ɗin ɗon ko on tigi waɗi, wona wonde mo bonnaygol. Kala ko on tigi, kala no on tigi sujjiri. So sujju ado salminde, woni o ɓeydu, woni ko fii ko o ɓeydi, maa fii ko o ɗuyti, bonnata. Ko préférence won ton, ko ɓuri moƴƴude kon. Ɓuri moƴƴude kon ko Imam Ahmadu maaki kon, si a falji sifa ko Nelaaɗo faljunoo kon, no o wattinoo non wattu. Si o sujjano ɗum ado salminaango, an kadi sujju ado salminaango. Si ko ɓaawo salminaango o sujjannoo ɗum, an kadi accu haa salminaa si sujja. Si a yejjiti sifa ko noone mo Nelaaɗo yejjitirano sifa muɗum, hiɗa suɓina hakkunde ado salminaango maa ɓaawo salminaango. Wa sifatuhu, sifa sujuudu sahwi, ko no sujuudu sahwi sujjirtee. O wi sajadataani ko sujuudeeje ɗiɗi, yukabbiru lahumaa, o habbiranay ɗe kanje ɗiɗi non, fi ibtidaa'ihima, ka fuɗɗagol ɗe, maanaa ka yahugol sujjoygol, on tigi innay, "Allahu akbar." Wa raf'u minhuma, e ka ɓantagol e majje, nde mo arta jotto, o wi'a kadi, "Allahu akbar." O yahita sujjogol, "Allahu akbar." O artoya non, "Allahu akbar." O wi'a, "Assalamu aleykum." Ene o tayyanto ɗe. O wi'a, "Wa yu'idu tashahhuda fil qabliyi." O fillitoto tayya on ka sujuudu ado salminaango. Summa yusallimu, refti o salmina. Ɗo, o waɗi aksu ko anndaa kon e madhab o. Ko fil baadi o ɗon no waɗde. Ɓay ɗon kan, ɗon waɗde khilaafa alaa ka madhab. Wonde si tawii ko sujuudu on ko ɓaawo salminaango on, non a tayyanto mo. Amma si ko ado salminaango, no ari e riwaaya, e konngol goo ka madhab, wonde si ko ado salminaango, a fillitaako tayya on. Ko waɗi? Hiɗa tayyi jooni gayni. Ani a tayyike a gayni, a sujji ɗon ɗiɗi. Fillitagol ɗon ka tayya, ɓeyni ɗum ɗon haray ko woni tayyaaji jokkondirɗi. Ɓeyni ɗon no yondinoree tayya mo tayyinoɗaa, tayya julde nden. Kono ko lolli kon hay ɗon a fillitoto. Ɓeyni amma non si ko ɓaawo salminaango sujjoyɗaa, yani hakkunde o tayya mo tayyinoɗaa fii julde nden, e o tayya fii ɗee sujjudeeje yejjitugol, salminaango lombike hakkunde mum. Woɗɗondiri, idan fillitagol ɗon tayya on ko nécessaire. Fillitagol tayya on ko ɓeyi ko nécessaire tigi on. Iɗi ɗi non, hadisaaji arɗi fii summa tashahhada wa sallama. No ari hadisaaji ɗiɗi. Ɓay o sujji sujudeeje ɗiɗi, o jotti, o tayyi, o salmini. Ko e ɗen ɗon hadisaaji ɗiɗi ɓe mahi laawol ngol ɗoo. Kono hadisaaji ɗi naɗi sellude, kanji ɗiɗi non. Ɗi jogii nawnaare seeɗa. Fii kala no woodi karamokooɓe goo, hadisi goɗɗo goo wiiɓe, "Yartafi ila darajatil husni", yani mo waawi, mo moƴƴi seeɗa. Yani mo jaɓo. Kono, si tawino hara ko ɗin ɗon tun arno, haray no jaɓini. Kono, ani, hadisi lo'uɗo, loore waawande heɓɓitaade, no huutoree. Kono ko si o boɓɓondiraali e hadisi goɗɗo goo ɓurɗo mo sellude. Jooni non woodi hadisaaji arɗi ka Sahihayn, ɗin ɗon ko wi'i, "Summa sajada sajadatayni wa sallama." O sujji sujudeeje ɗiɗi, o salmini. Ɗi wowlaali fii tayya fes. Haray ɗon fayda mafhum majji on, ma itlaqu majji on no lundi wonde ko ɗiɗa waɗi tagiidi wonde o tayyino. Alaa ko ɓuri moƴƴude kon, on tigi sujja tun, o salmina. So tayyike na, on ɗema bonna. O inni fa in saha, taban summa yusallim, refti o salmina, be on tigi salmina. Amma si ko ado salminaango, no annda o salmina ɓe ɗon hari ko yaltugol ka julde. Amma sujuudu on ba'da salam, ɗon hara on salminaango ɗon ko beruɗen sujudeeje ɗon. Kono be ɗen ɗon kadi be o salmina. Fa in sahal ma'mumu, si ɓaawo ɓaawojo yejjiti, khalfal imami, ɓaawo almami muɗum, fa innal imama, tabiti onde almami makko on, almaami on yahmiluhu anhu, o ronditanto mo nden faljere ɗon. Kono non ko sina farilla o acci. Illa Fatiha on, wonana wiiɓe wonde ɓaawo ɓaawo jangata Fatiha ɓaawo almaami. Amma so yejjiti wago ruku, kanko ɓaawo ɓaawojo, almaami rondantaako mo dey. Hara nden darnde ɗon ko bonde, be o waɗa, o fillito nden ɗon si almaami salmini. Jooni mo ɗaani, daro ɗaano ɗon, almaami waɗa ruku'u, ɓanto sujja sujude ɗiɗi ɗi. Immo yo noyde e darnde, o maƴoya. Tawa almaami accimo nden ɗon darnde, o waɗaali nde. Ɗum ɗon, almaami rondantaako mo. Ma o sujja sujudu gooto tun, o immo, o yejjita, o immo. Almaami rondantaako mo. Almaami rondantaako mo farillaaji ɗin. O wi, "Wa yalzamul ma'muma sahwul imami." No waɗɗo ɓaawo ɓaawojo on gejji almaami ɗin. Ko almaami yejjiti kon, haray no wayi wa si ɓaawo ɓaawojo on kadi yejjiti. Ɓay tun o tumbike ka laana almaami. Ko heɓi almaami on woo ka julde, haray juurike mo kanko kadi. O wi tawa kan, hara o yejjitude almaami, almaami makko yejjitu, kanko kadi o yejjiti waɗde. O wi, "Naa ɗum tun. Wa in lam yashu ma'ahu." Hay si o yejjitidaali e makko, o ar o tawi ɓe ka darnde tammere. Tawi almaami no yejjitino ka darnde mum aranere, o janngaano ɓaawo Faatiha on hay fus, wattan ɗon simoore maa aayeeje. Kono kanko, ɗun tawaano mo, o tawa ɓe feƴƴii ɗon, no waawi wa si mo tawa. O wi'i, "Wala hadara sahwahu", hara o tawaano yejjitugol almaami ngol. Fewndo ko almaami yejjitata ɗon, hari kanko naataali dayre ka julde. O tawdu ɓe on ella ɗon, ella on heɓii mo, kontaminii mo, haray bee o sujja, si no ɓe jooni, o gasa o salmina, ɓe salmina, hara ko sujjante ɓaawo salminaango. Ɓe salmina tun o hawto, fii timmingol julde makko nden. O hawto, o daro tun o yahi ɓe sujja. O inna, "Hee, anndi mi tawdu ɓe e problème." Taw ɓe no waɗi problème. Fii kala o tawno ka problème o, problème o ƴaŋii mo. Kan kadi yo kontin julde makko nden, haa so salmini, kan kadi o sujja. Ɓay Nelaaɗo maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bi." Almaami ko waɗanaa ko fii yo ñembe. Ɓay moƴƴere almaami on a heɓay. A tawti almaami, a heɓay baraaji julde jama, machallah. Awa si tawii bonata ton kadi, ɗun kadi yo ƴaŋe dey. Hana ko lewñi kon tun, si sukkar on a metti sukkar on, a ñama kon kadi sino ton ko a mettay. Aray ko ɗun ɗon woni, ɗun ɗoo o addani en ɗoo e ngal dambugal ɗoo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en ka diina men faamu selluɗo, o arsiken kadi gollitirgol. Jaɓane ko on e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. E nokkuuli ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka o yejjiti, no na Imam Ahmadu wowli, ko ko ndaara, waɗa mutaaba, tawa ko ɗun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yejjiti, o salmini ka darɗe ɗiɗi. O yejjiti, o salmini ka darɗe tati. O yejjiti, o immi ka darnde ɗimmere, o tayyaaki. O yejjiti, o immanoyi jowaɓere. Ɗii ɗoo nokkeeli jowi, ɗii ɗoo miɗo maanditii ɗi. Nokkeeli, afo nokkeeli nayi. Sikkuno ko nokkeeli jowi. Kono, anndi jowaɓum ɗum, wonaa kanko o yejjitaa ko o inni si mo jiɓike e julde muɗum, o anndaali ko nayi o juuli ka ko tati, yo maho e tati on, o sujjoya ado o salminde. Ɗum ɗon, naam ko nas, kono kanko o yejjitiraano. Ɗiɗa nokkeeli nayi non, ɗin ɗon kan o yejjiti. O yejjiti o salmini ka darɗe ɗiɗi. O yejjiti o salmini ka darɗe tati, o timmintini. O yejjiti o immi ka darnde ɗimmere, o tayyaaki. O yejjiti o immani jooɓere. Non. Wa tashahhudul akhir, du'anagol ɓe ko farilla on jippini ka ko sunna? Du'a? Ay, ka tayya sakkitol. Ko tayya, ko jooɗanagol mo ko farilla jippini ka ko sunna? Jooɗanagol. Tayya sakkitiiɗo yarli ko o farilla, kaa ko sunna. E hannde en jantike ɗoo, jumhuur en no yaari, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, ɓe yaari wonde tayya sakkitiiɗo on, on kadi ko sunna. Wano tayya arano on woniri sunna non. Imam Ahmadu kanko, e woɓɓe ɓe ahlu zahiri si nami faayu, ɓee ɗoo yaari wonde tayya sakkitiiɗo on non ko farilla. Imo ɓuri, degré makko no ɓuri degré tayya arano on. Lanndi ko honɗum woni ɓuri jiccinde? Ɗo ay no metti jiccinde haa, kono ɗo Alla o wonugol sunna, ko ɗon min haqqillan ɓuri ƴettude. Naam. Voilà, jooni mo yeggiti sifa ko Nelaaɗo yeggitaali. Innen jooni farlen Nelaaɗo yeggitaano e cortewol, maa ko aggete kon e hoore Faatiha. Eggaaka. Si an a juuli jooni, ko fana wonɗa juulde, jannga darnde aranere nden Faatiha, tun waɗa rukuu. Waggo ma rukuu anta, ii, ko darnde aranere, mi aggaali goɗɗum, hay huunde hoore Faatiha on. Nelaaɗo yeggitiraano non. Jooni haray ko honno sujjata? Ko ado salminaango, kaa ko ɓaawo salminaango? Ko ɗon wi'de Imam Ahmadu, kañum no wi'i ko fow kala ko yeggituɗaa, ko Nelaaɗo yeggitaano sifa mum, ko yaa sujju si salmina. Wi'de ko ɓuri sellude kon, yaa suɓina. Anta mukhayyar. Si no ɓuran ma juula, sujja ado salminaango, si no ɓuran ma sujja ɓaawo salminaango. Ɓay sunna tabitaali e mun. Sunna tabiti sujjugol ado salminaango e ɓaawo salminaango e mbaadiiji goo. Kono ndin mbaadi ɗon, sunna tabitaali ɗon e suɓina hakkunde muɗum. Awa, waɗen ngal ɗo sakkitingal ngal non. E setiiɗo, si tawi imam ko ɓe ɓaɗi o imam, on ɗon no fiɓi. Julɓe ɓe fof. Naam. Imam e setiiɗo tawi o cikki. Julɓe ɓe fof o julɓe ɓe hay. Futuro. Ɗi, hay futuro? La ilaha illallah. Yaani, fiɓuɗo wonde seteejo, julɗeele ɗen fof ko ɗiɗi ɗiɗi juuletee. E mahagol wonde julde ko atta farleede ko ɗiɗi, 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 ɗiɗi. Oy julde seteyaagal tabintinnaa ɗon, hadis Aisha on, e haa ko hadis Omar. Ani mi hadis no tabiti wonde julde ko fewndo ko farla tun, hari ko darɗe ɗiɗi, darɗe ɗiɗi, darɗe ɗiɗi. Julde seteyaagal tabintinnaa ɗon, julde tawal ɓeydaa. Si tawi on tigi o, si o ƴetti ɗon kanko, han, wonde haray fow ko ɗiɗi ɗiɗi. Hara ko on ta'wil ɗon, haray o wonaali, o yaltaali ka diina. No sella juulugol ɓaawo makko, so wonaa futuro on. Tawi o juuli futuro kanko o ɗuyti, non haray so o yeetike yimɓe wonde min mi ɗuytay futuro on, so tawi ɓe juulu ɓaawo makko. Si tawi non o juuli tun, o ɗuyti, o salmini, yimɓe hari anndaa, kamɓe yo ɓe timmi, yo ɓe wi'u mo subhanallah. Si tawi o jaɓaali, kamɓe ɓe timmina. Si ɓe salmina, ɓe lanndike, e ko on ɗun? A, min ko mi fiɓi ko e wonde hay futuro ko e ɗuyte. Kamɓe julde maɓɓe nden no selli. Kono kanko julde makko nden sellaa. Naam. Ko heewi kon haray ko anngal muutagol e alluwal ngal. Ko ɗun defata on tigi sifa ɗin piiji. Sabu na ko masaa'il mujma'un alayha. Ko masaa'il fottaaɗe e mun.